Un salût cordiâl a ducj i amîs di Fogolâr Civic e Fogolâr Politic Europa Aquileiensis, par cheste zornade dai 24 di Juin, San Zuan, tradizion furlane europeane antigone, dedicade a la divinazion, al strolic, al prevision dal avignî, e alore o disarìn alc che si intone al argoment, al avignî. O vin voie propite, cussì, di strolegâ, di capî ce maniere che il prossim 13 di Setembar cheste citât e intint di celebrâ i siei 800 agns, no? Il 13 di Setembar la citât di Udin e finìs vot secui, e ca nol è nuie, nol si mov nuie, nol semee che si movi nuie, ancje in Comun nol semee che e sedi in cantîr nissune iniziative di livel dedicade al ricuart, al resonament su chest aniversari. E ben, alore vin dit noatris dal Fogolâr Civic, alore clamìn i citadins, clamìn i citadins, e pai 800 agns de citât di Udin il Comun nol fâs nuie, a fasin almancul i citadins par lôr cont, di lôr iniziative, che par altri al è une biele robe, une dimostrazion ancje di une maturitât civiche e di une spontaneitât une vore biele, une vore impuartante. E alore si riferìs ai citadins, noatris che tal 2001 o sin partîts cu la iniziative dal complean de citât, propit in riferiment a chê date che si fevele, e vin scrit alore, vin scrit traviers i social, difondût traviers dai social, chest apel, cheste clamade a mobilizazion culturâl dal citadin pai vot secui de citât di Udin, 1223-2023. Alore, chest no par escludi, si capìs, il Comun di Udin, o vin domandât un incuintri a cuatri assessôrs, al vicesindic Venanzi, al assessôr a la culture Pirone, ai assessôrs Marchiol e Toffano, ma insome no vin vude nissune rispueste, boh, insome, nissun riscuintri, ma no sai, spietìn, ma il timp al va indevant. E alore intant e je partide cheste clamade, chest apel che al dîs: Udinês, furlans, amîs de capitâl dal Friûl storic, 800 agns indaûr, ai 13 di Setembar 1223, il patriarcje e princip di Aquilee Bertolt di Andechs i proferive dirits di marcjât al borgut tra il Cjistiel e la vile di Udin. Di chel borc alì, cressût e slargjât, e vignive fûr come istituzion la citât di Udin, chê di cumò. Sot de cape magne dal moviment culturâl locâl batiât Academie dal Friûl Fogolâr Civic, dal 2001 l'inovâl di chel at tra la int si festezilu par complean de citât. E passâts vot secui cumò di chel fat, si saborarès in particolâr une libare iniziative dal citadin, oltri che l'impegn de sorestanzie, par mût e maniere che un cjadalan di un tâl si onorilu come cu va e par un fin di ben de comunitât. Udinês e furlans, antîcs e novei, in patrie e pal mont, i amîs po ducj che cheste citât achì e pues dâ dongje par ogni bande, si clamiu di cûr cussì a compartî, libars e liberâi, un at, une dediche, magari mil, e lis plui variadis, lis plui afetuosis, par chescj vot secui de comunitât citadine insumiade di podê sei une Aquilee gnove e une democratiche Atenis furlane. Bah, sperìn ben, ve.